Once we are, hello, good evening, good evening, good evening, good evening. Once we are like unu ma ha here now before we kickstart for today's episode. New updates. Yes, fans, family. We have other package for us today. Once we are 40, I mean 40, 100, we kick off. We are 80 now. Yes. Good evening, good evening, everyone. Oh, 130 already. Yes, we can do better. Oh, 180 already. Ah, 250 already. 250 already. Oh, 350 already. Yes, once we are 500, we kick off. 500. Once we are 500, we kick off. Good evening, good evening, good evening, good evening. Yes. Ah, four, myself 470, 502, 502. So we kick off. Good evening, yeah. Let me, Mama. Yeah, I'm with your this here on body. My this thing. Your, my wetin? Your this thing, yo. You want to tell me something? Oh, this thing, yeah. Okay, see something, right? Yeah, I'm going to. Wifey, did you hear your husband? I did, don't mind him. You heard him. He want put my this thing. He want put my this thing. Sorry. Na God know where how the matter be. Now he go hide down. So your husband say he want put my this thing. Okay. Sorry. All right. Good day, everybody. Yeah, back to Ededimusin updates again. Yeah, I present to you our superstars, our legends. Why you giving me? And they've got some few stuff. A replacement of the soft drink. So here they are. Let me start with Ipa. Yeah. Today, Ipa. Waya wa buta o. Ipa, why you wear that? Eh, maladian. Yeah. Ọ di tegbe ima. Ma na ye bi cover. Ma ya ri, ma yo K FC. Dog. Oh, KFC. Hot dog. Okay. Eh, hot dog. Ma ya ri ẹ. Anu, anu best. Okay. Anu chicken, anu chicken. Ah, I'm your man. Anu chicken. Anu chicken. Okay. Mama, say with your fans. My people, I greet o. I'm still very loyal o. I'm still very loyal. No mind dem. Na wetin dem eat remain for KCK. KFC. Na I come meet for yes. My. Anu chicken. Anu chicken. Na dey eat o. I greet everybody. Good day, Ipa, greet your people. Eh, una wet me no. Wa koyo, uwa gha tọ o. Eh, ma we report akere. Okay. Reporter. Eh, reporter, ma we ye kere. We wait for you. But my manager, I will throw out. It's throw out. Ma ya ri, ma ya ri hot dog. Eh, ọre le gbe sa. Iya rẹ ekita. Ah, ekita ni ẹse wẹ ba, ọmọ mẹ ni lẹnu ẹ, ọga na. Okay. Ma gha enjoy ourselves today. Yes, okay. Ọ ni fi sa o. Ọ ni fi, ma na fi fi oni werẹgbe gege. Ọ ni fi werẹgbe. Ma fi werẹgbe, egbe ọgbe oni. Oni a fi, ama ọna ghi a fi ẹ. Wọ a fi werẹ. Bẹ ẹ ku ma fi lẹkin na yẹn. O, ọ ya fi, ọ ya fi. Agege ole. Oni mẹ ru lẹsẹ a ba ku ẹ ru rua. Osanobua na ri ọmwan ẹ no dọ, ma pay o. Wẹ na ya ri emwi. Amẹ si do ọmwan na wọ Osa ti o. Eh, no, ba mu ma na ya keke. Ah, o do wo du wẹ mọ sa, udede ri ba e. Eh, no, no. Igho ro ya diwa e, no sa no wẹ yi. Ah, wẹ ya e. Agua. Ah. Ya wa, wa mẹ chicken wa. Ah, o mo fo ne. Wẹ yo yo yo. Agua, you give me my money. No, mẹ gbọ wẹ sa mọ du alu. Okay, ri ba e ẹko ọ nu wẹ ra. Ah, ah. Agua. Etene ni ghan. Wala ọgọ mo, ọgọ mo wọri abiko. Ya do mu rie otọ ban, I lose it. I lose it. Ẹ ko gbọn. Please join me. To do what? To eat. Wa gele wa mu esọ ti mẹ hi ba ban. Wẹ wọ ma obi ya ni akodo sọ. Wẹ ti ma ni re ma wẹ me we join you. Ẹ wa ri ọke. Ma bẹgẹ, ma bẹgẹ. Eh, ma si ya we akọ ni. Ma ta te wẹ ẹrẹ gẹrẹ, ma da akua. Aju wa hun. Wa ka yo, wa wo wa ye, wa dọre, wa dọre. Gia wẹ sẹ ma ya so le do ma, e ma gha ye. We dey struggle for inside London. Wa ma. Ẹ wo, ọmọ sẹsẹ, ẹ wo na ri na. Iya la bibi ode ma ti ekiri wẹ ma, kun ya, ekiri ma, aju wa hun. Ekiri ma na ri ba e. Ma wa gege police va. Okay. Ma ghi gho ma we gbe ya re. Na we na ma na ri wa. Mami u vbe pot. Eva na ma ya gualọ dọ tẹvbẹ. Sie ru gua o. Agbọgbọ emwi kua mẹ ma ghi gho bo ni. Adẹ ti ma na iran ya bu kevbe a. Na wi wu. Ẹ, ma. Te we dey. Ai, ma wẹwẹ wa u ma. Ẹni kpọra tẹ ma ye. Mẹ ghe na vbe gbe ye obọ, ọ gha vbe tu te ni ka, ara tu te ni ka. Ẹre ya ye la ẹre ya de vba ye. Ai ghe ya vbe kpa na. Funẹ si ima, ima de vbe masọ ni ya de vbe. A vbe masọ. Ọ vbe yẹn susẹ sa. Susẹ sa polisi. Iran zẹkọ. Wẹ ibi ọghe iran, ibi ọghe bu ọ ma ba ri ma. Iran ri evba no bun gbe yọ ne ya sọ. Ọkọ onye na wẹ ibi ọ egbe ma mẹ. Ibi ma. Oh, they must have a ibi ọghe black man or white. Because man dey swallow all the time. So he swallow all right or brody name. All right, Ibota. Mama have got some package for us this evening. So, Mama, if you hear it, Nia, Nia. Let me connect, connect. Let me connect. Yes, so my people. Ẹdẹ na bu tọ hẹn igbana. Yeah, yeah, you know. Mami also turn it. Yeah, well, you know. Udu mwẹ vbe u tiki tiki, tiki tiki. Edegba, edegba, edegba. Eunice, don't go and fuck up there o. Don't go and fuck up there o. Wahala o. Gwa gi ma ya ladian vbe ẹdẹrriọ. Ibota na ni ma wa ru khere khere na. Ma wa gba do wẹ ne ibota. I khama uwa wẹ, we are taking ourselves back to 1974. 1974. A ma bie mwẹ so. Emẹ so a wa wu ne a Esther Eunice wa rhie ima rrie 1974. Ẹghẹ ni a ma kue bie mwẹ. Ẹ worry. Ena nọ rre vbe ẹghọ ma ya koko. Correct. On that day, I khama uwa, a rherhe suẹn. Because irẹn ọghe ẹvbo ebo, a wa miẹn Africa time. A wa miẹn Africa time. Ọnii khian wa rhie obọ lele, no Africa time. So, u rherhe rre, e package ni mẹ mwẹ, ẹ i te ọ tan gbe. Uwẹ wẹ mẹ kpe tẹnrẹnrẹn ne ọ mobọ tan vbe otọ. Small, small package, a wa ẹko rhie rre khere, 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 khere. I ka rhie expo ne uwa vbe ẹdẹ na wẹ, a gha da ilele o. Ẹ i lele, ọnii ma ya sọn ni rre uwẹ. Iku Ẹdo na gbe, ihuan Ẹdo na so. Ibota, vbene ima ya rrie ibota, ne ibota, folk song, folk tales. Folk tales and folk tales songs. Wa ti wa zẹ vbe tu kiri o, a ma ke ibota. Ọnii ibota. A we u ye school ma yo. Ọnii ibota. The first time I hear. So, a gha do ọnii fo nẹ, etẹn nẹ rẹn do la o, ma do gbe zanzan. Wa vbe rẹn ghi mẹ vbe gua gba beg you. Sabaga. Sabaga. Saifua, wana. What's that for? What do you want that for? It's Saifua. Sai the power. Anybody wey he meet, na him know. Saifua. What's Saifua? Ikanni ẹgbọn na. Saba wọn kọ. Nu wa igbe na ni ma gbe lẹgẹ ni. Aigbọ yin saba agbo. I beg you. Abi kuni ya ma. Agbele di vbe nọ gbe sọ. Dena. Abe, mama. Sabada. Aha. Ana mama nyo we. Mama nyo we. Ya ma, we are waking everything up. Yes. Ikwi ma ne de. Ikwi ne de ni. Mama nyo we. Ah, nyo we. And ọ ghi man, ya do ya wu, ya gba do awu ni. Ọ ghi man ne de, ya do fie ya we ye. A do rri ekhere te. Abi erriọ wa ye wẹ na. No. So, ni wa, a vbe tẹn mwẹ ni ghan. Iran wẹ, ẹvbo ni bun wẹ, a vbe calls mẹ receive. We are coming particularly because of you, Sister Eunice. Come and see me. Ya khama uwa ne I miẹn vbe akuta na. Unu mwẹ ti na. Wa miẹn. Ẹ o. Vbe uwa ghi mẹ vbe a ye ẹre. A ma na gbọn khin nian. I te wẹ gbe khian, ovbi ẹvbo. man. Ọ wo do ta tẹmẹ. Ẹ o. Okay, but we are here, we are here. How do you like? Human being. Ọmwan agbọn. Emwi ne I miẹn vbe akuta na wẹ, emẹ so wa gheghe wa mu ohan mwẹ. Iyo de o, iyo de o. Egbe zọ ma wa, I mu ọkhọ. Ekpo wẹ hia. Egbe wọ mwẹ. Ọ ma miẹn mwẹ vbe na, ọ wẹ irẹn tuorre, ọ wẹ irẹn ladian vbe owa, ọ vbe do. Ọ wẹ, ah, that woman dey there. Imẹ gha yin mwẹ la wo wo do tota. La wo, ina imẹ a te na ni wẹ ye live video, I gha yin mwẹ vbe na. So, ma miẹn, ọnọ na na do rhie, ọ ta ye ọmọ unu wẹ ni nọ. Uwa ghe mwẹ, uwa miẹn mwẹ, I ka vbe ta ẹdẹrriọ wẹ, emwi bun ne ọ rre orhiọn emwa, ne emwa i họn ne ọ kan mwẹ. A wẹ, erriọ wa ye, u ma he họn ẹre, I ma gbe sọmọ ye uwa. Sokpan ẹ i rri ye, I gha ye vbe a ye vberriọ ni, ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, I ho na fan oko. I ho ni rẹn, vbene u ghe mwẹ. Deghẹ lẹ emwi khin o. Ẹhẹn. Ọmwan agbọn khin o. Ẹhẹn. Ẹ o na ya na. Iran na die ẹdẹrriọ nian. Deghẹ vbene I ya ru vbe cinema. E cinema ni khin. E life mwẹ vbe otọ, wa vbe lughaẹn. I'm a different human being when it comes to just me. Wa ghi mu amẹ o, wa la wo wo. Egbọzọ ma wa i mu ọkhọ. Mama pada mama usi. Ghe mwẹ. Ẹ i mu aba na. I just, ẹmwẹ ne unu kẹkan ma. Okay. Abi a o mwẹ na, ọ ma rhie otọ sẹ. Asiba wẹ ma wọn se. Yo. Awo Russia. Awo Awo Russia. Nọ ya. Ẹ o, ẹ o, vbene oni ye vbe fi mwẹ sẹ na nia, I te wọ vbe rhie otọ vbe ọkhọ. Rhie otọ, rhie otọ, rhie otọ, wa rhie ọkhọ. Ọ te rhie otọ, wa na mu ọmọ vbe ni kẹ ni vbe na. Mẹ, ọni mẹ wẹ, nọ na. Ẹghẹ nọ na rre Nigeria. Ovẹn viọ ẹvbo du. So ne ya sẹ UK na. Oni na viọ ẹvbo. Another day na sleeping on duty. Abi ọ vbe rhie otọ gbe, ama ọmọ rhie ebe otọ na. Gbe, ọmọ rhie otọ gbe. Am I opening it? Righteousness. Am I opening? Egbe wọ mwẹ. Ọti ẹ. Bọ keke, a gha wẹ na te, ọti ma, keke na mu awẹ te mẹ. Boss here. Mẹ tọ te mẹ ta, mẹ tọ gie gie, mẹ tọ ọrọ wa. U wẹ go and fro. U wẹ, ya, mẹ tọ mẹ fi werriẹ. Ẹ vbe gre, no wonder na mọ. Wẹ, e fi mọ kpa gha rọ, wẹ ọ yobọ gbudu wẹ mi. Ẹni ta. Okhuo ne ọ yobọ gbudu wẹ mi, ya mu wa. A mọ, a mọ. Ẹ i tọke. E fi mi ni. Wẹ na mi ọrẹ wẹ, ẹ ri uje, wo tọ, ẹ bọ ya do tẹ. Ẹ bọ ya ma do tẹ. Eso a sikẹ wẹ, eso a ye vbe sikẹ wẹ, eso a ye vbe kuri a ghe. Erriọ a ghe sikẹ wẹ. La wa sikẹ mwẹ o. Ẹ nu wa do wẹ o, ọmọ gha mu wa, wa na fi mẹ. Wa Tade, yeah, because of the role. Okay, Sharon, Sharon, say, oh, because of the role, we Do Sharon, no mi mẹ no. Ẹ o, Sharon, baby, I love you. Ani yọ ọmọ. Boy, can't wait. Boy, can't wait. You are slip of tongue. That good. Where be your I love you, baby. La wa mẹ fancy na ya kan mi, a ni wa ghe na tun ya o. I'm so excited. Nana mi ma wa la ovie na wa ya wa vela dia. Okay, ojo no ni ma wa wẹse Osabo adeba wa. Wa la wo wo de tu o wu gbe no ye kinkin na ma e mo hu gbe. Awu mẹ ka ma wu, awu ya. Ẹ o, awu mẹ. Awu mẹ, ọ rre wa. Awu mẹ, awu mẹ, awu mẹ, mẹ ma awu si. Awu mẹ na te ba we, ọ ma re ne. Iwe na we ka, o ya ba e. Ovi odo sa ba ya fu gu yo. Look for your business o. Ẹ ghe mo se. Abi wicked man o. Ẹ ma ye te se ni mo ayi ni mo ayi odo se. Ẹ me ye very o, I'm a different. Ibe wa ye. I'm a different person. At last man. Yeah. So, avbe fans mwẹ, wa wẹse, wa wẹse, wa wẹse, wa wẹse vbe gbe ma. Wa wẹse o, wa ke ya vbe te vbe dizẹ dọ kpa, ya wa vbe zọ nẹ, ya wa vbe viọ unu lele mwẹ. Ke nọ fi yọ, ke nọ ma fi yọ, wa wẹse. Abi ẹ fi yẹ. U vbe gha. Apu. Apu. She say who chook am? Who no chook am. Without you, wa ha ẹgbẹ ta ye wa. Awe. She say who chook am, who no chook am. Wa wẹ se o. Okay, wetin dem dey chook? I don't know. I don't know. Ede gbe ya nọ. No, what are you? No, we are too care. No fear, no fear him. Wa lẹ nu wa na miẹn mwẹ vbe ya na, a miẹn egbe foto na. Alẹ gbe bẹ lu wẹ ta nọ. Okwu mẹ. Ma sọ. Wẹ ta. O gbe na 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 wọn ni lu ẹ nia. Wẹ ke nọ fi yọ, ke nọ ma fi. A he wa ba si na. Oko. Ba be ye wa na te mẹ. Ẹ wo wa mu khian no de ma gua na. Ẹ wa gua o. Ma gbe wọn wẹ zẹ vbe do mo na. Wa ya te vbe go. Mami, ena te wi ghe, ena wi tie ban because ọ wa sọ mwẹ kpa mwẹ nẹ. Ena wi ya wa le tẹ mẹ na ban mi, iran vbe mu. Ẹ vbe wẹ gun ẹ. Okpo wo, ẹ vbe wẹ gun ẹ ni chop. Ọ ma tie nẹ. Ẹ na, a kpọ ma ba ya. Ke nọ ma fi yọ wa wẹ se. Ana bua fẹ la kẹ mẹ ni nia. Gba no wo no, ala kẹ mẹ ni nia, wa la kẹ. Wẹ. After You act. La mẹ gbegbe. Wa ya. Mẹ. Iwe. Ko ya fi ọkun mọ dọ. Yes, I will like gbegbe. Yes, na. Ọ gha fi mwẹ, ọ gha fi mwẹ, mọ mẹ iwe. I will like gbegbe. Fi ọkun mọ, fi ọkun mọ. Ko ya fi ọkun mọ dọ na. Sise. Abi ama mẹ yọ. Ọna, ọna, se, se. La, ọ ye vbe a live video na mo kpa hẹn gha wo wo mwẹ because iran eva na. Mẹ na vbe do tota e center ọghe iran vbe de nẹ na. Ọna ya E mo si wẹ ki na. Hia e wa ma ge si ki ya. Uwe kia. Umi ya we ya da mo. Uwe da ya papa na. Uwe umo e oni ya ye mo awe. You adjust yourself. Do be ni le tabo. Well. Igu wa hon. Well, Well, na nia. Ẹ kpa ke, ẹ kpa ke, we afi na nia. Ba we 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 mo awe. Behind the scene, ẹ kana gbo. Okay. Uwe, uwe, la. Mo na mu ẹ. Ọ ya mu ẹ. Ah, wẹ ya mu ẹ. Mo mo ra u fi Ah, na we. Mẹ na play order fun ẹ, ya play order mẹ. Ma na kọ with the film. Iye na we na da, iye wa gbe mwẹ ubi. No worry, ubi wa no de, mẹ miẹn were gbe. A na set, a na tie action. Mẹ wo ubi wọn we wo. Ẹre mẹ na wa mu wẹ na wo. Mẹ wa fi to le kpa. O ko le wa to. Already a camera rolling. Ẹ gha fian. Ẹ gha fian. Ẹ rẹ ọmọ ni mẹ obinrin ba after you sin. Mẹ ti fi were gbẹdẹ. Abi mu a mu ẹ. Ah. A reason why na ya bẹghe vbe film, de ti mudia ne mẹ na gbe mwẹ ubi, or because ghi wa gbe ubi. Okay, di wo okay, ya make e ri. Ya fi wẹ, u fi mwẹ o. Ye na gele wa mu ẹ yo otọ. Egbe yi na wa mu ẹ yo otọ. Mọ gha e director. Yes. When director or call it the final. Your ta wẹ cut. No cut. Your ta wẹ no cut. But mẹ ma wẹ cut. E camera here fian. Ẹ na wẹ ne I fi ẹre kherhe. De ẹtin ẹre ghi do mu ehọ ba yọ mwẹ obọ o, but ubi ni gele wa la ọre nẹ. Uwa, mẹ, uwa. Mẹ i wa fian ubi ni nẹ, mẹ na i wa shock, ne I te wa wu na. Ene kpa iwẹ, ah. Esi ni wa mọ nẹ. The film nọ ni gha, ara le. Ibẹ yi ri, ara le, ne bọ nọ ri. Bọda mẹ gbe. Film ni nọ na, nu na do marry Christy Jesu obo, na wa le ba e. Ọwẹ. Ah. Na so we talk am. Mẹ wa ọni, udu mwẹ fio, ne boy na wa gbe mwẹ na. Camera roll. Ọna wa, ẹtin ya na wa rọ, ẹgbọn na wa mu ya ta. Mẹ wa ghe vbene wa tọn, ọmọ mẹ na wa gun yẹn rre na. Ọ wa wa. Ẹ ti a gun yẹn. A ghi cut, a ghi cut nẹ. Ọ wa wa, ọ ghi yẹn ma na film ọ bi nẹ, ọ wa record gbe na ma. So wẹ wa ẹ mẹ, ẹ mẹ gha te la ọ. Ọ rẹ ma ta, mẹ ke nu bi la, de gbe wẹ wẹ vbe ma ta na nu ke. Oye, ya o, pẹlẹ, many years ago, ya o, o ya mu ẹ, ma la kẹ o. Ah? Even now for many, many years. Wọn ko na wẹ na ni. Wẹ kẹlẹ, wa be swear. I want to, I cannot tell you. Ah. Wẹ ya wa ta. Inu ẹ ye zọ ye, ama iku ye ni ede fi itaja ọga. Emi na na yi ru gbe kọ. Ah? Ọmọ na mi fi na ni. Bẹ ni, ẹ wa tell us, nana, if you can, you ask me to tea, ẹ ko ari street, igbina ori mi bọ. Because which means, ọ ye kẹ mẹ ni a ye mu ubi ni yọ mwẹ ọ. A wa wa. Ẹni wa, wa gun mwẹ miẹn, wa gun mwẹ miẹn, de gbẹ. Maybe o, maybe. Wa gun mwẹ miẹn, wa gun mwẹ miẹn. Ubi ni, oh, yes. Maybe we. Ma wu gbẹ. Our first best, maybe we. Abi na do zo, na do zo ubi ni. How? Ọ gha fi mwẹ, bros. Ọ gha fi mwẹ. Ọ mẹ ni a ti wu. Ubi odi na. Ẹgbẹ. Uwa wu. Ubi na ya bẹrẹ nọ. Egbe ye, egbe be matter. Ẹ wa. La o, Friday, Friday is iyakwe. Yeah, it's very, very. Ẹghẹ vbe na, ẹghẹ vbe na na vbe iyakwe. Yeah. A khian vbe ru ẹ fo. Ma bẹghe, we already there, I trust you now. Because you may receive since. I trust you now. Ibota ni wa re kpẹ kiri nia. Ibota. Ẹ o, ya ri kpẹ kere yọ, ye awa file ya kua. Ima khian rri ibota. I khama uwa wẹ, wa no, inọta rọ, ma ku iku ebubẹ ni ma ka ku vbe ẹghẹ ni nẹ, wẹ, nọ na mu ẹghẹ kọn na wẹ, Uvian Toyin. Ikunu ire ni, ikunu ire, Ẹ o, ẹ wọ ni yọ, imama nu ya wọ Uvian to ba. Ẹ wọ ni yọ. Ti wa yọ ni, ti wa yọ ni we our example. Okay, okay, ma Uvian to de, de mo he ba Uvian to de. Iwi ma Uvian to, iwi ma ku iku ebubẹ ni. Wẹ na, what Uvian to? Awe, awe, awe. Unu wa he gba Uvian to. Ẹ wo ta, ẹ wo na we de yo ni. Ẹ o, i ma ta oni ba e. Obi Uvian ni wo ni. Ẹ o, i na wẹ ma ku iku ebubẹ vbe derriọ. I ma kọ ni ba e wẹ ma Uvian to Ẹ ma. So when you take it over, I ma o, bookmark. I ma o, eni agha rọ. Okay. Eni agha rọ. Maybe a gbi do wage. So, awe izo ekherekhere vbe lele khian, agha nọ ta. Una setting the one enjoy. Izo ero. Eh? Outside that, outside izo, personal thing me tie. So, ọmwa nọ win ni vbe, a i le ya fẹfẹfẹ fo ne ọmwa nọ win. A i le ya fo ne ọmwa nọ win. Ẹhẹn, i do tọgho mẹ wẹ ghe emwi ni vbe nuẹn. Ọkhan ne uwa wi ya ru 419, ẹ i zẹ 419. Emwi vọ ma i rhie ne ọmwa wa ẹ wọ rri. Wa bota wa wẹ sẹ. Let me eat my chicken. Well, ọtẹn mwẹ te ya nẹ. Ija, ẹgẹ ya, yo, yo, ọmunu ọghe ima. Ima vbe wẹ, ẹgẹ ya. Mari unu na ri. So, wa de. Wa de, ọta kọta ru wa ru wa nọ dẹrriọ. Wa mu egbe wa ya, ma ya ni wa ni yọ. Edo, Edo wa vbe ye o. Inu wa mu re, inu wa họn. Ma se wa, wa tama ima. Wa nẹ ima. Ma gha vbe tama uwa wẹ, ma rhie wan nian ye emwi kevbe ne uwa nẹ ima re. Inu wa vbe họn. Deghẹ okha nọ o. Ido na gbe na nọ o. Emwi ne ọ rhirhi khin, itan nọ. History, history do. Ẹhẹn, a vbe te kherhe vbe na sẹ vbọ rhunmwuda ẹvbo ahọn ẹfo. Ọtẹn mwẹ vbe rre evba ni, e de gbe ma gba ma ya rre evba, ma vbe ya vbe nẹ te ima sẹ. Akue emọ vbe esansin. Ma, itiẹ ne ovbi ẹre, so it's fine, erriọ nọ, ivbi Ẹdo ni mose. God bless us and we. Vbene a ta ẹban nọ, ẹgbe o, wẹ, vbene ọ ta ẹban, vbene ọ ta Egbu wa na ẹban. Mu emiti ria. Vbene ọtẹn mwẹ ka eri. Mẹ do mi ti ma wẹ. Egbu wa na. Mẹ do mi ti ma wẹ, baba, baba, baba. Awe lare, lare egbe ya na. Do ebe tọ. Awu wẹ na. Ayi wẹ. Ave do mi ti ri yan efe, ri yan igba mu. Ai ke mu nuẹ. Ah, that's not. Awe wẹ mẹ guan si denu hẹn, fa wẹ nọ tẹn, oge ba mẹ ta, awe ri obọ. Ẹ ma, ẹ. Emwi ni a ma support ọmwa. As we man me support, a ya we mi. Oh, we support, we support is your bumbu. Awe mi ni we tani. I say, man, you wa to ipe ya yo mo. Ngwe we. Eyi ni so gwe. Eyi ni so gwe. Ọmọ, vbene ma ta ye sin. Vbene ma ta ye sin ni wa. Wa ye wẹ wa ghi mu ni ya viẹ etẹn mwẹ na rre. Ivian rre nẹ. Wa ni, ni ma ye ni ye na. Mo ye guan ye na nia. Okay. Yes, wa ye na kare. Igho rẹ ya de tikẹti. Iye obowa u mẹ. Iye ma to ni si wa, obowa ya u nia. Igho rẹ ya de tikẹti. La de ro ni wa, wa la o. Friday, Saturday, Sunday, wa la, wa wi obọ nia. Ave u ni mẹ o. Ko yo ma de tikẹti okpolo. So ni se, ma mi vbe airport. Ẹni gere, o ye sẹ na, ọre jẹ tẹ nia. Ma ya guari wo, ma guari. So ni ma la, ni ma ni support wa ni wa la o. Till that day, wa we see you. All right. All right. Yes. Wa ya ghe ugie khian khuakhua nẹ, vbene I do kha. So I'll be giving you from all my song from the Genesis to Revolution, ne I do ta. I'll be playing a lot of my song. Ya gha kpe iwan mwẹ ya efe ne uwa rọn. Oh, ime we, ime we ade gbe ya. Ne uwa wa rọn vbe YouTube ni, single mother ni, igho na ye igho Osasu. Emwi na ye igho ghe ya ru, ya khama uwa. And secondly, I'll be playing from Iwinukpo, Osasu in Europe, Ifiangbe, Shorokti. So it's a lot of package for you guys. So try as much as possible to come on time. Reyeghe, nu emwi kha wo ma mi agha tota yi. Yeah, you know. Or nu do kha we, agha na WhatsApp ka book e, ana ya mu no ma we. Ko wo ma na we, o ma we tota yo. So try as much as possible to be there on time. And we would love to see you guys on time so we can be able to offload every package we brought for you guys. Yeah, we love you so, so much, and don't forget, we're starting this very Friday. All right. This very Friday. Iya ghi ki wọn ara ni mẹ gha bẹghe iji o. Let me see if I can. Igho ne Osasu ye yo wa wa ya u. Ka ne mama ne no igho Osasu, ama ka mo. Ya ka ma we worry. No, yeah, yeah, between the. Every, wait here, my first, so make it come on. Okay, you should come online, on live stream. Okay. Ẹ worry. Make a request. Igho Osasu ya mu ya gbe re do. Ya mu yo wa. Ya mu yo wa. Ya gbe sọlẹ. Abu ya with him. Igho Osasu. Data ya with him, mami we regbe. Okay, wa mi we regbe. Oya we donation of the party. Wa domo. Wow. Okay. They are showing love to everyone. Mama, you have to work a couple. Iye wa tu mana. Ma wa. Iye wa tu, ya u kare de. Okay, ya fiare. Jealousy. Ah, na fiare nia. Jealousy, mama. Wa tu, wa tu vbe nia. Papi. Any special question for Ipa? If you see me, you request for life with the now. Kakabọ, yes. Wow. We have any special question for Ipa? You hear me? Ya ni o ta. Yeah, ask Ipa question. Come on, FB me, you request. Make e call into my, yes, FB page. Yeah, make they see. Ya ni o ta. Ni o ta nia. What? I'm a teacher. Teacher, what? Teacher, boy, man, you. Teacher, this thing, he mostly teach this thing. Emo. Na money, ni ta ebo. Yeah. Na money dey spread to. Yeah. Na money dey spread. Yeah. I will tell you. But anyway, Nisha, adjust. Aja o, wa ta na. Aja bue bue. O, popo. Okay. Yes, yeah, I'm good for that. Daddy, I greet you. Okay, we enjoy. O, abu Mama, eh? Mama for life. Correct. Mama, you already know, Mama for life. Wa tọ o. Ni mẹ ta ba mẹ ba lo sin ya. Isadoka we. Where they left? Maximum response for you. I greet you. Yeah. Yes, I love you all. Okay. Wa wẹse. Greet you. Yeah, yeah, greet Agboya. Don't forget the association. Correct. Nda khama wa wina do wa. Yeah, all AM members. Yeah, oh yeah, yes. Ma ya, ma tuẹ uwa, ma ya fẹfẹfẹ. Wa wẹse. Ma tuẹ uwa hia bo ya nu. Mama, okay. Wa, wa jẹ gbe wa wa o. Mama, okay. Wa egbe. Akpomiya. Yeah. And one voice. And one voice. Wa tọ, uwa re, uwa ma. Yeah, for support. Ẹmẹ wa khin, wa tọ. Okay, ti we no dey, we get, mẹ ti we na, we are na ko ti we la la. Ugu ma gwa ni a. Akobetu, Akobetu. Okay. I greet you. Yeah, the boat. I greet you well well. And all the presenters hia fẹẹ nọ rre everywhere. Akpomiya, wa wẹse. Wa wẹse o. Wa wẹse. Wa wẹse. Wa wẹse. For your support. The positive ones. Ese mọ ma wa yẹse o. Wa fi yọ, na fi yọ, na fi yọ, na ba ta ẹ. Na fi yọ ke ne ma fi yọ. Ẹ ye ke ne fi yọ ke ne ma fi yọ. Ẹ uchu ma app. Na fi wẹ o. Wa dia UK, ẹ, wa gha dia UK, ẹ, Ẹdo. Wa jọ. Ulukodo nu na tun. Ẹ ya ẹ wẹ wẹ wa. Wa mu lo, wa mu lo. So we'll see you guys on Friday. On Friday, okay, who's requesting? Let's wait for him. I don't know. Maybe he's trying to request again. He's trying to request me. I don't know. Manifesto. Or Erumsele, if you are watching, you can also request too. Erumsele. Erumsele na very handsome man. I dey stress, you know why. If you are Emi na na we post. Okay, I can look for someone. Ah, watch it. Someone is, someone is. Okay, wa o to mo na re. Yeah, quite why very. But all the, every agbaba, you go come one day. Next week is not over. 24 Beats wives, Mama Eunice looks very alike. Someone comment. And she's my daughter. Ovbi mẹ nọ, a bi ma khẹ gbe. Why me? Why me? The network now. Okay, yeah, okay, yeah. Mana, mana ike sun. What is the future of the new music? Mana, mana ike sun. We are going to go. Nonsense. We are going to carry our gari. Obvious. We are not here. What is the future of Benin music? Movie. Oh, movie, sorry. What's the future of Benin movie? Huh? Someone is asking Epa? Yeah. The future. Epa, oh wait, what are you saying on the future when it comes to Benin music? What are you... Future, they don't know any. What are you... In in the next 5 to 10 years. They can have a misleading, they can have a misleading in the next... Wa ghe ẹ. Wa ghe ẹ, we don't care. You Tell me, future next 5 years. Wa kẹkẹ more higher, higher wa nọ, every day. Ẹdẹ a sọ ma hia, ma upgrade gbe, egbe ma hia. Ele mo ni be na. Higher, higher, higher wa nọ. Upgrade si wa nọ. More, more higher next wa nọ. Okay. Now, be happy. More are coming from us. Yes, sir. More na dia. Ẹ lo downgrade. E dey go up. Man, yeah, yeah, yeah. Man, more questions. Take our Okay, more questions. film industry to the next level. Mama, you want to throw light I want to ask Pastor Sule a question. No, general question, no. For the actors. Okay. The target. Then ẹmwẹ na, uwa gbọna ni gbọ evọ eje. So ẹmwẹ ne unu mẹ kẹkan na, wa rẹ gbọ evọ mẹ. Even to my look, to my look, your presence. See me, see you. Your appearance. I just tire. My good people, Ẹdo wẹẹ, ọ gha ma ne ukpẹ, ọ ghi ma ne fiẹnfiẹnfiẹn o. Emwi ne ọ ma na gha gi ma mu. Ẹ ghi lobọ wẹ de, ẹ ghi lobọ mwẹ guọghọ, uyi ne ọ guẹ do. Wa ma wan ni so na. Ẹ lobọ wẹ de, ẹ vbe lobọ mwẹ guọghọ. Ikuare na ima do vba ẹre. Ma na wẹ, ah, I gha khama uwa, anyway, ma yo ni ye guan. I na khama uwa eke ne I ke dee. Emwi ne ọ ya mwẹ la iwinna na, ọ ma nọ mwẹ vbe evba, I gha rhie iwinna yọ. Emwi ne ọ ya mwẹ la ọ. Emwa ni ma do vba iran na ye obọ da yi. A ma miẹn igho vbe 5 naira, 5 naira, 10 naira, a gha pay iran. Ma na vbe ba uhunmwu yọ, ma na wẹ emwi ne ima like nọ, I kan ni ye vbe ẹdagbọn mwẹ. But today, ẹdẹ nẹ na, a ghi de gbe la owa. Wa i gha rẹn erha ọmọ wẹ la, ọ rhie ovbi mwẹ na ba ẹre, I gha sa, iye ọmọ wẹ rhie ovbi mwẹ na ba ẹre. Ivbi ima ni vbe rre ẹvbo ebo, imẹ i vbe ghọghọ wẹ, a i vbe khuan igho, a vbe wẹ, I ho ni vbe do rhie ye ẹki na. Te ọ ma, ọ sẹ na na wẹ, te ọ ye vbe ma Osa yọ. Vbe ẹtin Osanobua. A wa ghẹ wẹ, ọdọ ọde, ẹ rere a lẹ ogbofo. My sister. Okay, ọmọ na leru, ọmọ na. What I need? No, I go now. Ego no ro wa no. Epa, iya wẹ. Igualerun, igualigho. Epa. Igualerun, igualigho. Iya ne we one question now. Ah, that. Owe, Epa, don't forget the message wey I go be send you. No give we do. Pass the quarantine. Ah, dey, I go do am, I go do am. That one big assurance in England. My way there. Yeah, feel good for me. My Lisa, my have you, man. I plan e wo wa. Plan e wo wa nia. I say, man, I say, man, I make arrangement. Don't forget. Now, I take who everyone. E quarantine, yeah, man, e quarantine fo. E quarantine. Don't worry. But yeah, we are. Plan. Don't be fearful. Every for my door. My way. Wait for that one, though. Ah, go. Don't forget. Ma rhie Buckingham Palace. Ma view nọ rre vbe Nigeria. Mama, yeah, we will miss you for Edo movie. Mama is still more active, oh. Yes, so I'm active. Your new film now, what's the title? My new film. Oh, yeah, yeah. Eboya Well. Hey, film, you know now. Ni last one ni we do ise Odenoda ọre YouTube mwẹ. Okay. Unisomoge TV. Ama Films TV, my music is there too. So, Ogete Noro, Oge Boni, Ebo Evaye producing now. Wow. Ibanla. I premiere vbe UK vbe ma na on the 1st, Ibanla. More produce vbe January, vbe UK. Yes, yes. Then we will put the address. So, produced by you. Yes, and we act, yes. I vbe act, wẹ mo vbe direct, eh. Six languages. Six languages, wow. So I'm still very active. It's just that, well, I wa kpẹkpẹ vberriọ, because emwi bun na, emwi ne ọ rẹrẹ na vbe ye obọ ya kan na ru. Ọ si, why worry? Ya say one now. Eh? You won't miss me no more. Wa miẹn mwẹ fra, fra, fra. Yes. Okay, so, somebody asked about which size. Mama na no ya we moving. Anyway, so, someone is asking about which size they use. If they use size 9 or size 43. No, 43. It's 9. 43 is 9. 43. Eh, what? Size 9 or 43. You can't wa ma we dey size 43. What I say? Wait till I dey change 44. Many 44. I 43 melo. Okay, well. I go home when my brother bo or my sister. What? Ni melo, ni melo, come melo. What we do? I'm a man one year. Yeah, I will win or no. No. Take me, take my brother. When my brothers have been work back. I'll be your way, yeah, I'll be your good. Welcome. Ọdaran ni wa. Ask about for size. So it's size 9, eh? Yeah. Or size 43. 43. Yes, okay, which other question? The kids of the great art industry made us for coming. Yeah, I get one message for you. I think it has to be addressed. Which one? Hello, 24B. Just want to ask why Manchester ticket is expensive than all the other cities, £300 for a table, while others are 250? Okay. Replied already. It's the same amount. Oh, apart from the same. 250, except Dublin one is different. Birmingham ticket. Even that 300 is even cheap to bring superstars like this, our legend, to bring. Ah, why is it? And the same amount for table. Three. Table. Eight people. Okay, normal ticket. Yes, £30, right? 25. £25. Okay. But the address to where we are now, the address. The address, Manchester. The address in Birmingham. No, I'm more addressing it. No, I'm not risking all the time because. Oh, when all this, you cannot. Okay, step down. What be, what they call? Okay, what's going to happen after the live stream? Yes, we just. I will go and see the address in my hand. Okay. So this is what we'll do more is that just try to know the date of the cities. Then a day to we just talk about that. Asking of time. The time is 5 o'clock. 5 o'clock, 5, 5. Except London, Bahrain's kick off from 7 till 4. That is the mama restriction. I will finish. When we pouring, pouring. Mommy, God will bless you for congratulations to. Okay, I think one of my friends, she said, "I will order food for the show for you guys." Wow. Which city? Which city? Okay, so the sister in here now. The sister in here now. Eguavon, which city are you talking about? Which city do you base? We say, oh, God will bless you. Maybe there must have been a lot of questions. Please, you can also write inbox. You can also inbox them to me direct too, so that So that in our next live, Okay. Manifesto, can you just ask her which city she based? Yeah, I think Manifesto, yeah. Manifesto. Ẹgua ne tẹtẹ tobọ ẹre. Ẹgua tuwa o, ni wan wa ya tọ o. Yeah, speak up little bit. Iwẹ ẹgua tuwa o. Come to Toronto yet. Wa ya tọ o, wa dọmọ ni wan. Wa hẹ, wa ya tọ o. Ise kevbe uwa o. Ẹgua tuwa o. Mama in the building. Okay, okay. Wa tọ. Mama, good evening. I dey come from Nigeria. Eh, Ogbota. Wetin I dey bring am from Nigeria? Wetin I dey bring am for everybody? I dey bring am for plenty money. Surplus. Everything surplus. Happiness, happiness. Everything surplus. Na go bring am only happiness. You can tell me say na happiness I dey bring. No be happiness alone me I go chop am now. Fa. Mafesto, I know, I know how some man. Everyone, one dollar, one big boy in the building. Wa tọ, wa fi amẹ wẹẹ, baba na. Wa tọ pẹ, ẹgbẹ baba. Sir, wa tọ baba. Baba, I hear you. Good something. No, we no dey here. Wa ge wo de wa wa ne. Ẹ gue mwẹn na ne ru a. Ah, o, uwẹ na ne ru a. Love you, man, do. Ma can I love you, wa. Hey, ma love you, wa re na o, we do, we. No, he man is slim. Iye kiye me ye me o. Abi? Ah, wetin ma like do na, we no ma waya. Uwa ni rẹ ya. Uwa ni rẹ ya, my brother. Ya ye 20 years more. Wa tọ. Ẹgua tuwa. Kada, kada. Where go swear? Awe. Where go swear? Awe? Where? The money I show my man. One liver. Oshelege. Oshelege. Oshelege, oshele. E ma ma mo kukuru. Oshelege. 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 Oshelege, oshele. Okay. Ọ wẹẹ imoto na mu mwẹn mwẹn vbe ade. Ah. Ah. Imoto na mu mwẹn mwẹn vbe ade. Ah. Imoto ma mudia mwẹn mwẹn vbe ade. Au, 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 au. Ah, so. Epa, epa, ọ gha zẹ bu ọna vbe a zẹ do, ẹna vbe zẹ sẹ je mẹ. Iye mẹ ọ ghi zẹ sẹ vbe ota agbọn na ya. Awe, awe, first thing awe no challenge no. Me, we bo, I want back driver, we no and we, what is not this? Give my test, yes. Give my test, give my zẹ na test of Madam. Iji mo zọ, ah, iji mo zọ vbe bu ọwẹ. Mẹ ka no water, bi wẹ ka ne mota. Mẹ ka no water, bi wẹ ka no mẹ. Who are you? Awe. Wẹ ka ne mẹ, wẹ ka wẹ ne mẹ. Get awe. Who are you, my brother? 24 Bits, 24 Bits. Uwẹ a mẹ, uwẹ a mẹ. Where? 24 Bits. Iye mẹ, Yes. Ẹ? Imoto. Ọmọ aye na, ọ ya mu imoto ye owẹ, owẹ titi. Tama e driver wẹẹ nọ softly wẹlẹwẹlẹ. Ivbi ugbogbo iru wẹ, eh. Ah! Driver ni do ga wẹẹ softly wẹlẹwẹlẹ. Ivbi ugbogbo iru softly wẹlẹwẹlẹ, ivbi ugbogbo iru moto na. Driver na do ge. Okay. Oh, you, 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 you. Hey, driver! Ẹ wẹ. Wa da. Wow. It's good to have you on board. Our family, Mafesto is on ground, but isolate for August 2 days. Yeah. His own isolation is for 2 days. Yeah, okay. Because he's coming from Europe. Uh-huh. Everything will be over tomorrow. I'm away in 8 days. Because you see, so August 2 days, Don Viens August 2 days as well. So by on Friday, he's gonna be with us live in Nottingham. 2 days what? Nottingham. 2 days what? Nottingham Forest. Abi? 24. 2 days what? Nottingham Forest. 2 days what? Quarantine, abi? Yes, yes, yes. Okay. Okay. Apo, apo. When we finish, apo, we finish. Apo, apo, quarantine, apo, epa. Mafesto, hope you're having fun there. I don pack all my property wey I get. I don pack all my property wey I get. Hey, you dey fine there. Okay, all right. You know what? If I did chop everything, I didn't want to. When they get time to work. Hello, thank you, my friend. Okay, next paper. While the network, maybe the way I did. All right. Kọyọ. All right. All right, guys. See you guys. Take care. On Friday. See you guys on Friday. One love, man. All right. All right, bye. Friday. Love you guys. Okay. Help us to update the list for the shows, the events, the time. All right, guys. So, my question, the video, you know, the tag video today boring. We love you guys. Update the venue again. The venue. The venue is, look for the address there and, Okay, fine. Okay. No, Nottingham Forest. Is it for Nottingham? Yeah, Nottingham. Nottingham. Yeah. Nottingham Forest. Yeah. Yeah, should I? Yeah, okay. Hi, everybody. Waya Bota, Waya Bebe Nege. Hi. So on Friday, we're in Nottingham, and the address is St Jude's Hall, 405 Woodborough Road, Nottingham, NG3 5HE. And the time? Time is from 5 p.m. Yeah. 5 to 11 p.m. So yeah, come one, come all. Can't wait to see you guys. Hope everybody's fine. Thank you, guys. Iselogbe, compliments of the season. You go there, we will. All right, guys. So we see you guys from me and my legends. We say good night, have a lovely night, and be positive in whatever you do. Always be positive, eh? Be real to yourself, eh? Love you guys. Bye. All right. Bye-bye. Bye. Love you guys. We love you. We love you, love you, love you, love you. Ciao. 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 2,500 streams.